Kika so, musa namu sluhay patas so ini qbsiyaq haw. Ini, ini qbsiyaq. Mi so, musa lmiqu ka tama su, musa lmiqu sbiyaw. Ini usa lmiqu tama mu. Ini usa kiya. Ini usa. Iq, mi qmpah manu da tmanga yamu. Tama mu do kika qmpah nu da, qmpah slaq kika mdngu dxan da. Mdngu dxan tmukuy masu mi nuri hami sbiyaw. Bunga, bunga uri mi slaq uri. Ini skuxun musa diki ka tama mu. Oh, kika knaciway siida do nisu kla musa lmiqu uri da haw. Ini ku usa da maka paru ka laqi mu da. Kika musa muyas kika lintong santuan ha do miyun pila da hmi. Iq. Buway laqi. Iq. Kika do mqdgiyaq ku da. Asi usa msbu kiya, ini usa posa wasin. Oh, asi usa sbu kiya? Ah, asi usa msbu rapit kiya. Oh, nawa rapit. Ah, nawa rapit. Ini su sbu so, ini su posa wasin so boyak mi so rqnux mi anu, miric. Ini, ini ku posa. Ini su posa. Ana su naq mita boyak, mita su miric so, ini buy. Hmuya? Uka briga pila na. Oh, ini tbrigi kiya? Oh. Miyun pila sbiyaw. Ini tbrigi kiya. Boyak ni kika miric mi rqnux. Ngat marig sbiyaw. Oh, nawa rapit. Qraqin hnu ah, rapit ah. Ngalan ta. Abi madu na balay o sanjueng. Kingan qraqin. Kingan qraqin kika rapit. Pagay, rapit pagay, pagay, hnu hina. Asa ka mpagay. Mpagay na hini. Ngalan ta manu kmukan kiya? Kiya ka slungun dha, siru waru. Waru mi hnu, abi ada slun manu kana ini mkwe. Guba dha mi sida. Mi rapit kiya mbanah da. Ngat pagay hini do, abi nijugoeng kida. Han, han, han. Ngalan ta manu kida mbanah niya? Ada na slun hnu uri hami, ada slun. Ya be duma, ada psan ruwan lukus duma, ada slun hnu duma. Kika ini hari kskuy haw. Ini hari kskuy. Mi manu na. Kika musa bana, ana su naq mita pada ini buy kiya. Lo aku uxay kuxun kiya. Han, ana han. Rapit na kabun. Han, han, han. Mi ya su semong balay musa sbu rapit ta haw. Duma do, nasu kingal msangay do, musa sbu ha mi ngat dengki ka bateri de. Met pusa dengki alang de, mi musa duri. Maka ichiban guba de snbu mu sida kingal rabi ah. Maspac, maspac kingal mtoro. Ala gay. Soya smapa da. Qaqilun ko kana ha. Asi bugun iyu heya ha. Oh, madas namu naq iyu uri. Niqan na, mangka huro maring ah, humaring. Iyu hini sburaw ha. Kiya iyu hini ba, madas humaring ha. Iq. Mi bugun heya ha. Mi mapa mi ada, qpiyun da. Iq. Qpiyun de pando sloka kida mi. Ini namu asi duhi dgiyaq. Mangka hinaw dngan kiya. Iq, iq. Dngan mi dngu do panu kida, sloka kida. Mi ya su piya jiyax da, musa su mapa, mspac ki ka kmxalan. Musa ka jiyax, abi nasi so kingal msangay o, abi kspac jiyax ha, mnaq lmiqu. Iyux kiya ka ppuyas laqi mi hnu, miyun pila da mi sbiyaw. Ya egu pila uri da brigan so kiya hung. Egu pila nasi sa sanjueng ka kingal do. Oh. Mi paru na naq ka hnu kiya ka biqan ka ako ah. Hala ma ichiman sanseng. Ti seci. Togay. Laqi ah. Kiya ko ka bijiq kami mi ini usa msbu rapit so mi halang ha. Mi niqan giring na. Giring. Ga mina ka kan tharan kiya. Musa ne mingki uri. Iq, iq. Musa lmiqu uri ka hung. Lmiqu uri ami. Mi malu na utux na ko juncu kwan ha. Iq. Ha katu ha. Uxay katu ha kira. Hanu giring ka na ha skapa ha. Ya me qijin mu musa mangan ha. Watang ado no ulung wasin ka hini. Okay. Kato mi. Iq. Rtugun nami tuma da. Iq. Ncano ming heo abi riotun ha sida nari titimu. Oh. Dudu ah. Iq. Kingal dudu ah. Hamari hori ami ka pesulake kana dami. Manemu. Uxay na giring no. Iq, manu uri. Bukuyu do yamamomo, yame ya. Oh. Kiya, kiya. Yame ya. Asi ka knduh heq ya. Ham heq pusu ni. Ha? Ham heq pusu niya. Iq. Ya ka, ham mari uri. Uka brahan, haw. Uka naq brahan nami ka sa ppuyas laqi manu kida. Piya ka laqi su? Mataru hami laqi. Tru ka qrijin mi, tru ka snaw. Mi kika muyas ngauc kana. Ana bi kingan sa muyas mi, bukuy do, dungu mu psaan de taki gako kanu mi, musa kocong do, qduriq da. Han. Musa ma qmpah koba kana da. Iq. Malu uri hmi. Ana ta muyas dhuq so paru pnyasan haw, pusu na balay o musa stuku pila hmi. Malu uri. Ni. Naka bi musa ka hanu kingan. Iq. Nako tonga. Iq. Naka sino paru wa. Pkdo bene ka 有一個物理老師 da. Sensei da ha. 是物理 da. 哦，物理。 物理老師 wa, sensei kiya. Smipaq sensei da. Kiya ka misu kana ka laqi da wa. Ka laqi mu musa bi kocong da wa. Swai na. Manu de ya ka kocong. Naq smipaq si laqi da na. Nsa mari kan naq dukus da. Laqi kiya. Ngata wada de su Taicu da koba da. Ana gimu ini slai da. Mi sayang wa? Mnsa 清水 da. Mnsa ga koba 清水 da. 清水。 Abe tekumin, abe 一個禮拜 do slai da. Ni huya. Ini naq iyah da. Iq. Mi laka mu nanaq da. Iq mi. Uxay iya ta nanaq muri uri. Knkiyux ta ppusa so ini skuxun musa sluhay patas, so musa mana naq lnlungan dha uri. Iya. Malu uri, mana, ana ta muyas dhuq paru pnyasan ho, dhuq bukuy niya ga pusu balay musa ta stuku pila, ntena. Kiya ka ngamo qejmo da mi. Ana naq ini usa gako da kiya sma. Bliqi tmsa da sma. Bliqi naq tmsa do, musa na naq malu nda biyaw da sma. Iq mi, iq. Binaw bitaq saya no klamu laqi snaw kana tru ini bi imah sinaw. Ma malu. Malu ba. Malu kana. Ya bi snhiyi su nanaq kika Utux Baraw uri ha. Tama Baraw, 應該要講 Tama Baraw. Musa su kyokay pin? Ha? Musa su kyokay? Ha. Kiya hmi. Paru balay ka snhiyi namu. Snhiyan namu kika so muru ka laqi uri. Iya, ka klhangan so Tama Baraw uri da laqi su. Kika ini su imah sinaw ka isu ha. Kndadax ku ini ku bi imah sinaw. Ya kiya mi qmita nanaq rudan uri laqi. Ini naq imah do, ini imah da. Kiya qmbahang ku kari tama mu, iya bi imah sinaw sa, mimah su sinaw de so, naqah kana tnsapah mi, pnaqah kana ka laqi sa ka tama mu. Ga kduwa mahan kika tama su da sinaw, kika ini namu imah kana ka yamu da. Uka, uka iya. Anhan mi. Ya ka malu kana ka laqi mi, gbiyan nama sapah kana do, msupu naq mimah oca kana da. Mi ama mu kingan na kena Karengko hiya da. Han. Ami hayi ka hanu, alang hiya da, Taigu hanu da, Taigu ke sacu da. Ini usa Karengko da. Ini usa uri da. Ini usa da. Amari cuai dxan hini mi nanaq qmpah nanaq da. Ini da. Malu uri da mi so kiya, haw. Mi lnlungun su sa ndaan namu so sbiyaw ni ga shuya ka lnlungan su? Nana cendung ikan dan na kika sbiyaw do. Ka ini. Ha? Ndua balay ka hanu, kari rudan na, bi iya imah sinaw sa. Imah sinaw do, naqah tang kana tnsapah sa. Ndua balay. Ndua. Mi yara ka so ini su usa lmiqu uri, ini su hari usa smput so kika boyak, musa su posa wasin, mi nawa su naq so musa kika mada smput kika rapic haw. Mi so qrijin su wa? Snugun isu? Ini kiya. Mniq naq qmpah naq alang kiya. Naq qmpah nama alang. Mi hmuma namu manu, mniq nama alang? Sbiyaw ho mhuma sqmuha. Iq. Mi mhuma kika sukay bana. Mi ujura uri. Mana mi tabus uri. Sukay, oca kiya na huma mu sbiyaw. Mi ini namu kika huma manda tbula? Tbula ho niqan ha sbiyaw. Niqan kiya ha slaq ha sbiyaw. Mi sayang do uka qsiya da. Kiya laxan da, ini huma da sayang. Sbiyaw ho huma nami naq ha slaq ha. Ada ka uka qsiya do hanu da. Ini su suying musa alang Truku, sa alang Brayaw hiya siida? Ina musa ku tuhuy Teri kiya. Mi bubu Lubi Away. Lubi Away. Kiya hamu mita hiya kiya. Uka da mi sayang dhiya. Ini ku, ini hari usa da hiya. Away Nomi, wada uri da mi. Wada kida mi, wahai ka. Teri wa. Ngat ka Teri da no, tas bio kina, kiya na. Mi uka, hala mi uka kanu da, laqi na kingan. Mai sa Sadu wa. Mai, Mai. Ngaco uka kida. Kiya ka paru balay, laqi qrijin Teri kami kiya. Ma su ndi bi alax so ndaan so kika Brayaw hiya, lnlungan su o, ini su, uka balay kida lnlungan su ni kida Brayaw sa? Uka, ada ka uxay ku mndakin hiya mi. Mtucing su kika Pulan? Mtucing ku kika Pulan hiya mi. Ini snru ka tama mi bubu su? Ana snru ku, hiya ka naq ka dadan sayo. Musa ku mita hiya ha. Niqan naq ka bubu Lubi Mino ha. Nsa ku mita hiya ha, mi bukuy bukuy do, ada ka hbaro naq ka denga laqi do, ini hari usa da. Ya, ini hari usa da. Dua bi so laqi su, mkla rmngaw kari Sejiq kana? Mkla. Mkla kana? Mkla kana. Malu mi ni alax so ndaan rudan so sbiyaw mi hnici so kari rudan so sbiyaw ni. Mkla kana kiya. Mi ini tinun ka qrijin su? Qrijin mu? Tminun. Ini kla tminun. Ini kla tminun. Ini kla tminun ka bubu mu, ini nat saya tminun sbiyaw. Ini kla tminun. Ata na sang kla bi tminun, ata na. Cang mama. Ima wa? Cang mama wada mukan. Oh, aha bunga? Ata niya kiya cang mama. Kiya ka ata na ba iciban paru. Laqi qrijin ba de koko na kiya, tako niya. Na, ririh so kndaki ka Tawda kida qrijin su. Na Sakura. Na kiya mi, oh, Sakura, Sakura, Sakura. Sakura kiya. Kiya ka Tawda, kari Tawda uri mi, Tawda hiya, hiya. Temu Suyan ka anu mi, baki mu. Temu Suyan. Iya. Nngala kopa wa mi suka ni kiya. Iya. Kiya ka tanu mi sasing na ka sembut kras ya, amu di kras ya ka ritung ko hini. Kiya baki mu. Baki mu. Oh, baki su. Inu sasing kiya ni sapah. Abi niqan ka sapah mu ya. Niqan ka sapah mu ya, mi sapah kika sapah nda Sakura na. Niqan kiya. Mi saw ki dgiyaq, saw qpahan namu o nawa naq alang Pulan hiya? Alang na Pulan ha. Manu ki hmuma namu saw kika uqun namu mi brbrigun namu ida nanaq alang kika Pulan hiya dka. Mi naku lo qmpahan o kida. Aku miyah dgiyaq ka Tntana hini ya. Tntana do quri Sakura da hang. Quri Sakura da mi binaw o Meysituan kiya. Oh, Meysituan. Sipaw alang nami baraw na. Bukuy do bayke da mi, hini no banday ka hini mi. Ana mi dgiyaq balay hini. Kika ssaan namu qmpah kiya ga? Kiya sampah. Yaku nanaq kiya 開發 hiya. Uxay tama mu kiya. Oh, isu nanaq kiya? Ya. Mi dxgal kiya o ida kiya hnici rudan? Ya isu nanaq ka musa prajing sa. Maka gaga ddaun kiya ka mnswayi mu ndaan tama mu kiya. Mi naku gaga uxay kiya, yaku naq anu kiya. Mthiyaq hari quri alang namu haw. Inu sa, ada ka niqan ryolong nga sbiyaw kaysya. Mapa kika btunux mi hagay ryolong ani ya. Ni wada hrahung ka ryolong ki do yami nan sa mhaqun kiya. Ini ku kekong ha siida. Mi ntaqi nami dgiyaq balay kika hano ni, Tntana hini. Tntana. Mi kika mita ku do mamalu kiya dxgal hini osa ku hang. Kiya, yaku naq tnata kiya. Mi ini bi sruwa ka tama mu. Iya. Taqay musa dgiyaq baraw. Iya ko. 2 jikang mksa. Iya. Musa da. Ni lbu ini kana ka dxgal sa ka hiya. Manu ko sa mi baraw da sa ka. Ini huya smruwa ka tama mu. Baraw mapa, miyah ka saw skmu mi dana. Mas riyaka kiya. Ladih ya mi miyah Paran. Oh, dana kiya. Tntana dhuq Paran. Ladih kiya sma, malu elu kiya sma. Alang hini o ungat hay miyah mapa kiya sma. Yaku naq musa baraw sma. Ki yaku naq 開發 ha. Mi dhuq sayang isu nanaq na ga. Ya niqan ka sjiq uri da musa 開發 ya. Hbaraw hami naq ka. Wahai ka ga siyaw ma hiya o kika Losi Nabu mi, hino, Siyat Nabu. Klaun su Losi? Ini mu klai kida. Kaw Toyong nga. Oh, kika gaga 開茶廠, haya ha prajing kika, ya, kiya, gaga, gaga, gaga. Kaw Toyong mi titi na. Siyat. Iya, Siyat boksi yo. Siyat boksi. Kiya, ana mi siyaw na ha. Aku siyaw na ha. Ya, egu da sjiq kika tmabun hiya. Hbaraw da mi ha, na Sakura kana uda. Isu ka prajing ha. Ana yaku ka kndaki Pulan na msta pgimaq ya. Bukuy do na Sakura kana kida. Mi hunat do na bayke kida. Nduwa ki, nduwa ki, klaun mu. Kika mstrung su qrijin su, nsaan su naq smray, ya kika so mpsyokay. Kay, maka sbiyaw o uxay risaw mi uwa mkqita kiya sbiyaw. Asi ka rudan nanaq. Iq. Rudan nanaq musa plale ming. Iq. Mi tama mu tna sluhay kyokay de. Iq. Mi kika swai kika tama qrijin mu ah. Wali Suyan. Nngala sekinin sa kyokay. Iq, mi sekinin sa kyokay ka tama mu. Dhiya ka hnu ha. Blaq ppngaw ha. Mi Wali Suyan o kika titi papa mu kiya. Titi kika baki mu. Titi baki su. Titi kika hnu kiya baki mu. Kika pngaw mi. Moka kika hnu. So smhuli so. Ami qrijin mu ah. Anay mu miyah hini. Iya. Tanah Nawi. Risaw na. Yuki. Yuki. Miyah yosi kika tangme mu. Tangme. Swai laqi uwa kika swai tama mu ah. Mi hana mi kekong, madu kekong ka dhiya da. Mi uka rhngun sapah niya. Tama pa rhngun mu sa ka hiya ma. O, sa. Ksa nami o. Kna Pulan. O, kna Pulan ksa o. Na ptaka ni. Mapa rhngun. Dhiya kami mi, ini kingal bi jiya. Mi mapa rhngun duri o. Ini usa wa Nanto pasu wa. Panumpu ku duri. Dhuq nami Sakura ha do moka Yuki da. Wah. Dai misu pgila ha, sapah sinja kika Sakura hini, kla mu kana sapah da sana. Hati nami lupa ka hnu ha. Kika napa nami. Napa nami ya. Toni musa da. Sana daya pklu mu to ha do. 第一家, kiyan sapah ah. Kiya ka sapah qrijin mu kiya. Pklu nami muda ha do, yaku ka sbiyaw hngun mi hini ka Yuki ksa na. Knda ruwan sapah, smuwe qsiya da qrijin mu. Ni kla ha. Muya masuk ya. Dxgal sbiyaw uxay semento ha. Iya, kaya. Dxgal sapah puting ha. Iya. Nabi smuwe kana ha qsiya, nngari da. Qada ta ngaw ta sa kaya, rusun na rusun, yaku ka rusun na da. Ada ka rusun kana kaya ma. Iq. Oke, Yuki smay. Nta da mhuraq kana da dukus mni ya ta da miwa. Sana mi da. Iq. Misan do ta smray sa ka ba tama mu. Iq. Usa nama ke miyah ku kiya hay da smay. Wada ta musa smray da. Uxay kika snuq qsiya ita ka Naku. Kiya ka smray. Kiya ka snuq. Uxay nami ka, ya ka utu namu so kiya. Kiya na umay na na. Iq mi. Uxay nami pkqita ni. Iq. Ini ku bi usa alang Sakura win, ana ncaku prlade. Ntekan ku bale musa do snuq qsiya da mi. Iq. Ini ku bi usa da ha. Iq. Kiya mnsa smray hana. Iq. Kiya buku de kika qrijin mu. Ini surang ngagi da. Nga kamu mi. Iq. Kika nga kamu lah qrijin mu. Malu ke isu seman. Mu ansa. Siya ku ncuq qsiya ka yaku han. Kiya ka pnskraya sa Naku kida ni uka mu buway siya ka saya so huli sa ka. Okay, kiya ka ume namu sa kiya ha. 哎呀，真的太完美的一個結合。Malu balay so, kika mstrung namu da daha namu haw. Ini namu pqqita uri mi. Uka mi qntaan mu ni. Kiya qsiya ni ka paru bi ume sa qsiya. Kiya ka paru bi pnskraya ni. Okay, ma hana ntbraq phangan kida so uda so ni. Mi tqita namu txan do smruwa da. Mpiya namu sa smray do. Ini hay ngawa risaw mi uwa sbiyaw. Asi snugun kari rudan. Malu sa ka baki mu do malu da. Han, han. Mi, ini namu adas saw qaya musa sapah uwa hiya siida. Ni. Musa smray o ini namu adas? Ncan hana smray ho ini adas sa. Ma na smruwa do kika musa pakan ciway de. Pakan manu? Badu kari de. Iya, manu ka do sa namu? Mada sbiyaw ho ini saw saya. Sbiyaw ho mada su kingal rudu kami hnu do. Badu kida sbiyaw. Uka na manu kiya sbiyaw. Iya, kami kpiya jiyax ka saw, nsa namu smray do mstrung namu da. Kiya na ka mahdu ka hado, abi 11 gacu do, misan na asi kekong da. Balay ka kekong sbiyaw. Iq. Naqa pucing, pupu, bkaruh. Iq. Mi cibratan, mi kama. Ana kiya kiya sbiyaw. Mi uka yunokin kiya. Sansu madu sa sapah uwa kiya. Ka baki mu, kiya ka ngalun musa. Han, han, kiya ka hadun kiya. Mi sa qrijin su madas manu mi halang? Masalah no, ma tninun manu kida. Iq. Mabang kida, ntaya ga. Iq. Tninun na. Iq. Ada uka bubu na, ano, wada plala di abi sanjunan sai wada bubu niya. Ma wa ali ke wada da. Tninun, kana bale tninun ga, tninun ata niya. Kiya kla bi tminun. Tninun he de egu bale, pala paru mi inu de. Pala mi manu nadas su? Pala paru mi so pala pungu. Kiya na kami, kiya na kami tninun ha. Na wa kiya da nadas qrijin su. Uxay ciway ya nadas na. Ya na iyu sa masu sa dada namu haw. Ata, musa masu do, ha, masu na so, nasi so niqan ata su mi hnu saya. Iya, kami, kiya na kami, swayi na. Kiya na kami. Ha, masu kiya. Mi, so kiya ni do, mi, mstrung namu do, kika sblaiq namu so, moda ka kingal ruwan sapah ta haw. Ini kisu tama su sbiyaw kika qrijin su, so kiya ka. Ini, tena sluhay da. Oh. Tena sluhay ka tama da. Tena sluhay da haw. Oh, ya kiya. Nasi yaku do qduriq da. Smisu. Tena sluhay da. Tena sluhay da, kika malu so ndaan da haw. Kndalax laqi ku yaku do sluhay da. Oh. Mi, ndo bi wada paru bi pnlyuxan niya da kika lnglungan niya haw. Ma malu balay musa snhi. Malu balay hnu, malu balay ka uda na hnu kyokay uri siida. Tama mu kiya. Mniq alang o yabi so paru balay ka so ndaan niya uri haw dmayaw so alang namu. Kiya ka ricang, so sonco daha, ci biya huicang ah. Huicang. Ana manu o tmaga kari niya? Tmaga kari niya. Kiya ka hiya ka ngalan jijo kaico, mi kari Tahtun ho jijo kaico. Jijo. Mi kari Telu do huicang. Oh, huicang. Kiya quri sa alang namu. Alang he do, hiya kana do pngaw alang kiya. Ana ima mi alang do hiya ka giman uri. Giman uri. Kiya ka gimun daha. Mi kida hiya do smalu sa uda sa ruwan, mada kika alang namu da. Ma paru bi ndaan niya uri tama. Niqan ndaan niya uri. Uxay kiya snhiyun daha bale, ada ka musa mspung sbiyaw uka ngalan nami. Iq. Ya ada ka so kiya kika ngalan daha bi kari uri da. Ana kanu mi sapah ptasan kesacu ah. Snhiyun daha bale uri tama mu. Ada ka niqan hangan niya uri. Niqan hangan niya uri da mi. Egu ka ndaan niya uri. Egu bi alang ka nsa niya uri. Okay. Kiya.